Kolnáal, kolnáal, in wa'al teech ba'axten tu taal u kíimil a pak'alnal. Ichil a koole' táan u taal u tikintal, tumen teche' táan u taal a tu'ubsik a wéet máaki'. Yaan juntúul máak jach a amigo ka'ache'. Ba'ale' ts'o'ok a xu'ulsik a t'anik, ts'o'ok a xu'ulsik a wa'aytik a taak janal ta wéetel. Le ten leti'e' como ma' tu taal be'oorae', táan u taal u tikintal tuláakal a ba'paach. Ba'ax k'a'abéet a beetike', k'a'abéet a ka'a k'a'ajsik, k'a'abéet a ka'a t'anik ta wiknal ka taak. Máaxi', leti'e' yuum Cháak. K'aja'an teech máax yuum Cháak? Yuum Cháake', leti'e' ku ts'áaik u ja'il ti'al a pak'al ti'al ma' u kíimilo'. K'a'abéet ka a'al teche' xeen, xeen a ka'a k'áatik ka taak uti'al ka ka'a kuxkíinse tuláakal a ba'paacho'. Ko'one'ex, ko'ox, ko'ox antes u yajal.